Alhou no ado kivi tsükeu ighono Alhou shikimthi ani. Timi kutomo no aye kha zümlu sütsa panapaye, ighono azükini shighi, chiluni shikeu, inini shikeu, ithuluni shikeu ani, ikemu kughono Alhou tsa Bible ipi veni keno, azü vekeu, inini shimokeu, juni shimokeu ghi ave cheni, ikemu kükümgha ye Alhou tsa vecheni ighi cheni ke, tighenguno Alhou tsa hipau vecheo no kümgha keu ithulu penike, othulakhi Alhou tsa hipau inilu penike ishi pilo ani. Eno Alhou tsa pimpi züu no, ningu akütsümiqo, küxü lo kümsa kimishi po akeu ye, nino nikighithi, nilo kütsü, niu piküthi, shiküthi gholau no, Alhou tsa hephoghi piau vena paye, pethau vena paye, ghulo lakhi ye Alhou kha ipikeu ghi pivilo kipu ani. Ovekelo timi kutomo, akütsümi kutomo no Alhou kha vekemi ani, kichekipelo Dan Barker, paghi ighono akütsü tomi, ikemu ashekha lo ye Alhou kha pi, paye ethisive kini qono ithulu ani. Gholono Charles Bradley, Billy Graham noqo ghulokilo, paghi ighono aje kipimi shighi evangelist shichekeu timi ghi ashekha lo ye, Alhou kha ke ipivekeu ningu qono ithulu ani, tighenguno ningu akükütsümi no kutomo kulu masa keu ighono akhoto lakhi ani. Eno Alhou tsa lakhi shipini shi akeu ye, timi ye kishi pu xakeu lhokhi shive, eno ashekha lo timi ye khilau venani keno, kitila pini shi ani. Timi ye kishi no timi lhokhi lakhi shiluvekea. Ninguno Botuba akedo 2 ajo 7 lo ithulu akeu, tileno Ampeu Alhou no ayeghi mqo pesü timi lakhi kuloe, eno pano pangi pe lo akhüpu tuthu shesütsü, eno timi ye akhü akeu lhokhi shive. Alhou no aye mqo kha pesü timi mlai pe, kemu mla pe khikelo tiye xakeu lhokhi shimo, kemu kughono Alhou no pangi pe lo athu fusütsikeno, tithikhau no timi ye xakeu lhokhi lakhi kuloe kini qono ithulu ani. Masha timi ye kishi pu thive masavekea, Hebrew 9:27 lo, timi ye othulakhi ye thive penike ishi khathava ipike. Botuba akedo 2 ajo 16 len shitipe, Ampeu Alhou no timi vilo aza tsüghi ishipe. Aghutulo sübo akeu kümtsü khathi nono veje chulu nani, ikemu akivi eno alhoksa ithilu pe chekeu sübo khathi noye chukevilo, kughengu nono tipau chuke tsala lono, noye kuchou no thiveni ai. Alhou no hilihi nono tipau chuve aye kuchou no thiveni ai ipikeu lo akithi kini ani. Lakhi no aghungu lo kithi Alhou kubuju ghicheghime, lake of fire lo qhipe pa venikeu kithi, lakhi no ashipimpi kithi, ashipimpi kithi lo kichekipe Christian khuloi no lakhi pini shi akeu ye, Apostle kaku lo Anania ngo Safira kuma ye, aghungu kimthe zülo mikive keghono, kuma kinko thive kini qono ithulu ani. Hebrew 9:27 lo veketoi, timi othulakhi ye thive penike ishi khathava, ikemu tithikhau kugha thabe keu anani ishi pepani, kugha thabe keu tipau ye, amqo kini akeu kuke panapaye. Lakhi no küpülümi ghenguno, ke küpülümi ghengu ye ghicheghime kugha thabe nikeu kumoe. Ikemu pano no hipau ye ghilo keu mla pe pangi no agho tipau kije nikeu. Akiniu no, Alhou mtha kemi, Alhou mtha kemi no, pano shou kugha thabe püzü lhokta mizülo qhipe pa venikeu, tikuma ningu qono ithulu ani. Kungugha lo pu venikeu, eno ghicheghime lo pu venikeu ipikeu ye tiye agho kumoe. Ipu tiye timi no kishelu keu ke, tiye choice kethono tiye reward kumo ke. Kughengu agho ye timi no qenani, ikemu kishekeu ke. Tighenguno ninguno tighi ithi küta shilu masani. Cults qono pichekeu, eno puluchekeu, eno kütsüchekeu ye timi ye kughono thiveni keno, angulho ye zauve cheni, paye kumu ithi chemu, paye kumu mthave cheni ipi kütsü cheni. Ikemu ningu baptism qono puluchekeu eno kütsüchekeu ye timi ye kughono thiveni keno angulho ye Ampeu gholo uve nani ipi tishi pulucheni. Kishi no thivekeu picheni kea, timi hipau ye thive pikeu kuno picheni kea. Angulho aghungu eno aphimpe khapu timi lhokhi shi acheni. Kughono angulho aghungu no timi phimpe khive akeno, timi tipau ye thive ake. Tighenguno Yatsape akedo 12 ajo 7 lo ipikeu no, ni phimpe ye ayeghi lo, ayeghi mkhu lo ideuve nani, eno akhüpu tuthu ye Alhou lau ideuve nani, tiye pano ningu tsüpanike. Alhou no tsüpakeu atuthu hipau palau ideuve kethiye, aphimpi hipau ye ayeghi hipau lo abo kümsa ngove cheni. Ovekelo timi lakhi akütsü tomi Brand ipikeu Dallas Theological Seminary lo phikemi no ishi pe. When the believer dies, the body goes into the grave. The soul and spirit to go immediately to be with the Lord Jesus, awaiting the body resurrection when they are joined together to be forever with the Lord in eternal bliss. Akütsü no pikeu no timiye kughon küpülüme kughon thive ingena, aghungu angu hiye Ampeu gholo vecheni, eno aphimpi hipau ido xüchile püthü keu tsala tipau tomo keu kutomo dolo Ampeu gholo vecheni, eno titheu no xüchile püthü keu thino, aloku kümtsapüzü aloku no küxü lo awecheni ishi pi pepani. Jisü no Luk 23:43 lo pagholo lhoksa kamiye da kha keu lo shitipe. Jisü no pamilo tipi, ino vilo pini ishi tsala lono noye igholo paradise lo ani ai. Jisü Ampeu no pikeu ye ishi tsala lono ipikethono ighinkeu lono momu iyakipe ighi keghulo keu lono momu ino kümsüsüni, momu ino thoghuno osaluni ipi pepamu. Tighenguno Jisü akichi lono ishi tsala lono igholo paradise lo anani ishi pi pive keu ye ishi tsala ke. Eno tiye ningu timiye Jisü no pikhive keu pesü thoghu tsa pe ani ke, ighinkeu tsa pe ani ke, aghiniu tsa pe ani ke, ipi pe ake pu kumkha, ikemu Jisü no kiu pive ake no tiye pivai. Luka kedo 16 ajom 22 lo. Lazar thive, kungumi no Abraham phivilo kungalo khapuve. Abraham bosom ipi ani, ike paradise ghi pilicheni, ike kungumi no Lazar thive kelo Abraham phivilo kungalo sasu uve shi pepa ani ke thono. Lazar thive kelo akumo kilivelo sau khive ke ishi pi pepamu. Ajom 23 lo, kinimi ghi thive, eno paye aghichaghi melo shishe kumo ime aghi. Ike de Hades ishi tipe ani. Ike ningu no verse 19 lo jono pa, there was a certain rich man ishi pi ithulu ani. Ike kughou no atsa anheti certain ipi ithulu nikena, Greek tsa lo akighi jono pa ye sure, momu confident, momu assure ipi ani. Ike tiye pa tsa akighi kumamu kuke, momu kumo keu kape kimighi ke, ipikeu tipau pamu. Ikemu hiye mütsümishei akeu eno kuchou eno kuke ipikeu tsa pepani. Tighenguno Jisü no kimighi tsükeu ye kuchou pesü kimighi pepani. Eno Jisü no kimighi keu tsa kutomo pighi pepani kemu, paye miki keu pe khilemu kimighi pepamu. Paye kumo keu kape khilemu kimighi pepamu. Ikemu thoke kümtsü kuchou kape kimighi pesü aghungu küxü lo avepu shilu kepu tsa pesü kimighi pepani. Tighenguno hilighi Jisü Ampeu no Alhou tsa hipau pesü kimighi tsükeu ye kuchou pesü kimighi pepa tsükeu ninguqo no ithulu ani. Paul no Philippian ko vilo Philippian kedo lakhi ajom 23 lo. Ino shinisha akeu ye, hipa khü khive no Kristo gholo kha veni shikeu no ipulo ke shipe. Ike Paul ye pano ithani, lo lakhi thive nani, ike thive aye Ampeu gholo alokuno alo venani ke, ikemu ayeghi hipau lo ana paye ive cheno Alhou tsa kivi kutomo Alhou mtha kemi lo pilinani ke tina Ampeu Jisü Kristo lo shitsa ani ke ishi pi pepa keu ninguqo no ithulu ani. Tighenguno timi hipau ye kughou no aküxü kaha veni kena pa ye aghungu angu hiye aphimpi khive pu Ampeu gholo vecheni, eno tipau no thive keu shicheni, eno aphimpi ye ayeghi hipau lo za nani, za nani ipikeu ye aphimpi hipau ayeghi no mla pe pa keu tsa tipau pe ani. Ninguno ato Thessalonica kedo bidi ajom 16, 17 chela jona paye. Ampeu no afuko kagha ke tsalalina, kithimi xüpthu küxüme aghi kemi kümtsü kükhana, tishina. Ajuküvu phimpi kilive püzü tishina, uvenani shipe pani. Ninguno ato Corinthna kedo 15 lo, ajuküvu phimpi ninguqo no hilihi ithulu ani. Ninguno atsütsü lo akeqo phimpi no ajuvi akeu küta eno ayeghi lo akeqo phimpi no ajuve akeu küta ke. Kithimi xüchile püthü keu ye titoi ke, alo titoi, asükümo ye tsümave kepu shi khove cheni, ghou no ti xüpthu veni keno tsümave moi. Aphimpi ye juksa pu shi khove cheni, eno tipau xüpthu vekelo ye jukighile pu shive nani, hiye tomo chimo keu shi khove cheni, eno tipau xüpthu vekelo ye aka kumto shive nani, hiye asükümo aphimpi sheno khove cheni, tipau xüpthu vekelo ye angugha phimpi shive nani, asükümo phimpi anina pe ye angugha phimpi ghi ani pütsa ke. Ghou no anguhi angulho no kükha püzü aphimpi gholo kükhana, xüchile püthü ni kena, ajuküvu phimpi pe vanani kughengu aghungu hipau ye kugha thape mla, aghungu hipau ye ayape mla, kughengu Ampeu Jisü no ovekeu lo pano xüchile thughuve keu phimpi ye. Paye akhopimqo lo chike chupe püani, pa za kuqo akhopimqo pelo bu pekeu shipe püani, tighenguno küpülümi ghi tishi ajuküvu phimpi pe vepüzü pa gholo aye peu venani, eno axinemi ghi titoi xüpüthüpüzü pa shou kügha thape keu alo tishi qhinani. Tighenguno timi hipau ye ninguno apighi ithani, apighi no kughou no lajo inikeno, paye kuo atughu ye apighi toi, xakeu toi lajo pe qhive cheni, ikemu xakeu phimpe ye vejo tipau qhive pu vecheni, timi ghi titoi ke ayeghi no mlakeu phimpe ye ayeghi lo achenani. Xüchile püthü keu tsala ighi mo keu kutoto, ikemu angulho ye Ampeu gholo uvenani. Tighenguno ningu Baptist qo no pülu chekeu ye kughou no timi hipau no thive inikeno, aphimpe ye ayeghi palongo venani, angulho ye Ampeu gholo alokughuno alo uvenani, eno axinemi ye aphimpe pa ye lo qhivenani, eno pangulho ye aghichaghi melo anani ipi pülu cheni. Tighenguno ningu kümtsü no Alhou tsa ye kukeno mütsümishei tishi pülu pepüzü Khristomi eno lajupu akimi shini no lope Alhou tsa hipau pesü chikulu kümtsü lo kümgha tsüani, ma keu shipeni.